Free Fire, PUBG mobile jagar kome me. Free Fire, PUBG mobile jagar kome me. Bujurg budhijibi hoko tare siya jagar kojar me. Free Fire, PUBG mobile jagar kome me. Bujurg budhijibi hoko tare siya jagar kojar me. Somoy nina modern jug, somoy nina modern jug, adho tana hokua adibasi kua porompora sanskruti, adho tana hokua porompora sanskruti. Sepeda kanam, hapanume kenem, jobana kanam nimite am kam eton redo sanskruti porompora ria okoy etona ondo? Hapanume kenem, sepeda kanam, jobana kanam nimite am kam eton redo sanskruti porompora dostur ria okoy etona ondo? Ama dostur lagid, ama somaj lagid, ama sanskruti ko lagin, ama sanskruti lagin ita ho chine hujue? Ha, ita ho chine hujue? Ama uru, ama somoy bano achi? Marang hoko, bujurg hoko, budhijibi hoko tayte juka eton me.